Совхозной черкогуртысь 1937-тӥ арын пуктэм школа туннэ берпуметӥ нуналзэ пиналъёсты пумитаз но келяз. Вужмем юртын тодон-валан люканы кышкыт ни вал, коръёс сисьмемын, зор-кот пыре. Пумиськиськом туж трос шуг-секытъёсын, нырысь ик со классъёсын, классъёсмы туж пичиесь, физкультминут класс лэсьтыны туж шуг, интыосмы пичиесь. Озьы ик шугъяськонъёс пумиськылӥзы физкультура урокъёсты ортчытыны, малы ке шуоно милям спортзалмы туж пичи. Со сяна шугъяськонъёс оборудование пумысен, кылсярысь, татын проекторъёс, интерактивной доскаос пуктылыны лэземын ӧй вал. Нош табере ваньмыз туала куронъёсъя луоз. Соин кема возьмам дышетсконэз усьтыны егитэз но, арлыдоез но вуиз. Клавдия Аникина 40 ар ӵоже совхозной школаын удмурт кылъя дышетӥсь луыса ужаз. Школаез синмаськыса учкисько, кыӵе нылпиос шудоесь шуыса. Милемлы шуизы вал, 80-тӥ арын уже выль школаын дышетскомы. Но Выжыын школа сутскиз, и шуизы: чидалэ, ужалэ татын ик. Ну, ужам. Йырме-сӧлме оше, ужме яратыса улӥ. Дышетӥсьёс табере ужзэс мукет сямен радъяны быгатозы. Быдэсак выль ужан тӥрлык дасямын информатика, химия, физика кабинетъёсын. Физикая дышетӥсь Инга Кочеткова шумпотэмзэ уг ваты. Пиналъёс арлы быдэ тодметсэ ОГЭ-лы но ЕГЭ-лы быръё. Туэ но укмыс выпускникъёс пӧлысь ньылез физикая экзамен сётозы. Шумпотӥсько, туж выль оборудование вуэмын. Самое главное, наверное, что соос ужало кыкназы, да, то есть одӥг парта вылын одӥг комплект ужанзы. И лабораторной лэсьтон соослы али капчигес луоз. Школалэсь ӟечлыксэ эскерыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Вераны кулэ, та дышетскони кема дыр ӵоже пуктӥськиз, трос шугъяськонъёс вал. Ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны выль тӧролы кылдӥз ини. Федерал но элькун бюджетъёсысь 203 миллион манет пала уксё кошкиз. Классная школа, светлая, просторная, современные кабинеты, стадион полноценный. Если учесть, что это на 160 детей, то, ну, конечно, здесь всё необходимое для такой вот школы, всё есть. Это очень здорово. Завьял ёросын бадӟым лэсьтӥськонъёс таин ӧз йылпумъяське. Матысь аръёсы выль корка пырыны кулэ Постол но Дэри черкогуртъёсын дышетскисьёс. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, Иворъёс.